A un bosc viviba un ratón prou miedoso que temeba tanto a la rabosa como al llop y hasta a él mateix. Que si l'aire bufaba y una branca se rompeba, rapidament buscaba un forat pa amagar-se-ie. Per esto, toz es atros animals s'emburllaban d'él. Mira-tos, está espantau. Te fa miedo hasta l'aire. Un día, el ratón se va fer enta debant y va ir a veyer al rei de toz, el lleón. El lleón acababa d'almorzar y estaba fent la mesdiada adebant d'una cova. Toz es amigos del ratón queriban saber lo que él heba discurriu. El ratón va encomenzar a puyar per la coda del lleón. Dimpués, se va posar de peu sobre el llomo del lleón. Y con una mirada prou orgüellosa en la suya cara, se va mirar a es atros animals. Encara que estaba muit espantau, feba tot lo que podeba pa que no se notase. Justo en ixe momento, se va despertar el lleón y, mientras sacudiba el suyo pelache, el ratón va cayer. El ratón y el lleón se van ensopegar de morros a boca. Toz es atros animals se van espantar. Ai, no! Se lo minchará! Pero se pot sabre qué fas a la mía esquena? Per favor, no te me minches. Soi el mes miedoso y cobarde de toz. Paso la mía vida tremolant de miedo, incluso si una fulla cai d'un abre, tiengo miedo. En estoi farto. Quiero desfer-me d'este miedo. Tu es el rei, y con un solo ruchiu toz es animals s'espantan. Considerarías posar-me baixo la tuya custodia? El lleón, cuan va sentir lo que va dir el ratón, no va fer soque redir-se-ne. Per qué habría d'aduyar-te? Da-me una bona razón de per qué no debería minchar-te-me. La tuya aduya será tornada, el prometo. Algún día t'aduyaré. Cómo podría un ratón tan chicot como tu aduyar-me? Al veyer que el chicot ratón tremolaba de miedo adebant suyo, el lleón va decidir de no minchar-se-lo. Da gracias a Deu que n'estigo farto. Ara ves-te-ne! Y el ratón va fuyir carrera, carrera. Es animals que van veyer tot lo que va pasar se van quedar enarcaus. Pasau un tiempo, el lleón estaba afamegau mientras paseyaba per el bosc. No va veyer la trampa d'es cazadors y va cayer en ella, y se va quedar penchau d'una ret. Va tratar de lliberar-se-ne, pero no va poder. Eba el rei. Per lo que si chilaba demandant ayuda, no el respetarían mes. Y a mes, toz es cazadors el sentirían y vendrían a buscar-lo. Sinse opcions, en silencio aguardaba pa veyer si pasaba alguno. Mestanto, es animals que viviban al bosc observaban al lleón desde lluent, pero ninguno s'atreviba a acercar-se-ie. Cuan el ratón el va veyer, va decidir d'aduyar-li. Va encomenzar a puyar per la llarga coda del lleón, y cuan va arribar a la ret, va encomenzar a mosegar. En ixe momento, el conill va venir corrent chunto a ells y va dir: «Ep, amigo, corre! Es cazadors están arribant!» Es atros animals que estaban pel redol de momento van arrancar a correr cuan van sentir la pallabra cazador, pero el ratón va seguir mosegant. A la fin, la ret se va trencar y el lleón va cayer. Salta a la mía esquena! Au, a fuyir d'aquí! El ratón va blincar sobre la esquena del lleón y van fuyir a corrents. Cuan el lleón va arribar a la suya cova, va deixar baixar el ratón. Cuan me vas dir que algún día podrías aduyar-me, te vai subestimar. Vai pensar que ebas un animalot masa chicot pa ser útil. Pero tu m'has salvau la vida. Ye un placer, rei mío. Ya no has de tenir miedo. Mira, sí, no necesitas temer res, perque es un ratón muit valent y yo soi el rei. D'ara en adebant, tu serás el mío príncipe valent. El lleón y el ratón van encomenzar a redir. Toz es animals que observaban dende lluent lo que heba pasau van sallir y van aplaudir al valent ratolín. El lleón y el ratón se van fer millors amigos y van vivir felices chuntos. Y cuento contau, per la chuminera se n'ha anau.